Sab jon ke etu Metümnyo laga salam di ase, best wishes di ase. Apni laga festival nimite moi bishi to najane ase, kile first time moi etu attend kura ase. Hoile bi ki olop olop huna huni kura ase, etu pora hi moi bishi short te olop kiba kobole mon ase. Apni laga festival to when I got to know ki apni laga festival to ki nimite celebrate kura ase, aru ki ki celebrate kura ase, to I was surprised and I was very happy ki apni khan kinika you try to celebrate each and everything in your life. Ekta soul te belief thake na, aru super power te belief thake, apni to etu kuri ase. Like, if someone is taking birth, etu bi celebrate kuribo. If someone is going away from the earth, etu bi celebrate kuribo. Doesn't matter someone is living or dying. We are here to celebrate what the God has decided for all of us. Etu bhabna para apni etu festival celebrate kura to ekdam khushi laga kotha ase. And then, other than life and death, apni khan ki celebrate kure, etu harvest laga, ki etu ja saal te ki harvest kurise, etu laga, etu nimite apni khan ekta celebrate kure, ki moi khan etu mehnat kurise. Nüsa alala kilim Metümnyo salam de mükheahshihchoh. Kingaü isanü Metümnyo ha nyo de binlah, de tüshe isanü expose müsüchoh, tümü rümola. Mümükheah mürünü. Ha ju ha mükheahshihpü khide inü bula. Tümü siki ha ju ha inü thachoh le tüsho. Ha ju ha culture. Isa she thiyu tha khülangba. Isa she thiyu tha khülangba. Dele isa she culture khülangla. Isa she Nagarü bolung, isa she Adungrü khülang, major tribes ba binla. Dele, culture ju lang isa yo identity ba, de bu. Dede je niyo zu rama zoba, niyo zama rama zoba, niyo waistcoat rama zoba, nurung khim müphi nyi da azaba. Dukan yo khim lang phi ba azaba. Zütsü ba le arang de, dujo dukan yo khim lang yuk ba roba. Khim ya de ni mung a isa yo khim yuk ba le ari jiri ba. Zütsü ba le ari ya ba. Isa yo khim yuk ba hu ya ba. Isa züt hu ya ba. Atu sosa, sünok ren lacha. Tüshe chaka, lümlung ren kama wado, akhe riyo lo ni kama wado. Jumona, chaka isa, mulung ni ni usha tümü mala, tüshe chaka isa. Nagarü tuklung gim ji isa bina kya wana, isa. Ke ane ke tonglam rok cho, ju tonglam cha matan, dimo ching bu lüm ne yung, macha mato ching ke ane ke tonglam a. Jumo jona, macha mato lasho lang, ato lasho re shai kala wacho. Macha mato lasho lang, ala re shai ka choka wacho. So, trip to cha nunu chi yung, de she, she re trip ching ala re, amacha ahi kala na, juna, alo mi ashu alo wato cho, jumona. Isa chaka ju, isa kada sa, isa tsürübo. Wa isa tsürübo, tsürü nyo bo kada sa, amacha ching shi wana. Kali atsürübo la wang che, bero bo re she, bero bo isa ro bo na, shumo bo kama wato. Jumona ching abo isa, Shamator SP, Tuensang SP, tüsho chakishe, Zimini SP, arana ha ching abo isa wadi siyo building ching coaching center khalang chimshu chido de. Coaching center. Ju coaching center ju chaka ESC test ju ba chok cho, harubo, IPS nang da, IAS, NCS, UPSC exam, any competitive exam sung chang na arana coaching center chimshu chido. Kaku wala la zo chila, Deplet pala la zo chila. Yin de bala sho kim kim ching aru aru de she. Ju coaching da je wa de sho aru de she. Do isa ne yin de bala la sho coaching da je wa cho. Ngan da Delhi ching abo coaching ba de mu ka wo khe cho ne ju ka ko tha ching la khe ba. Aru she ju khe ba pass sa cho. Isa tsürü nyu ro wo she ju khe so pass ba ju la. Coaching cho de cho le bu si de ma ne ba la gu ba cho le ka ko a za zi. Ha le myang ka ko ma la zi wo. Ju le myang ka ko a za zi. Isa ne ma la chi wo. Isa mi jim. Isa ne ha le myang ma la chi wa la. Ju ro ka ko khe wo na ri khe. Zila. Te ju ka gu ju chaka ching han tar zo jila. Atsürü wa ching abo. Beri pur bo ni she. Isa tsürübo chak tam. Isa tsürü nyor chak tam. Atsürübo chak ching kutuk. Keba le bin lan na. Arüba ju ju yi ne bo sübü sang. Shimo bo yi ne bo sübü sang. Ka gu ju kiam. Ju ne lang mür yam puk ba. Bu bu tem jim ro mala de. Kali ju hodan ne lang isa trak shu jiba. Ju hodan ne lang Nagarü ne isa macha ba. India ching isa she, isa duk she la da macha, ju gu dum mala, ju hodan lang lalem loko she ashu jiba. Ju hodan lang mungzu she arüba, lalem loko la la arüba. Mungzu la cho ha gimji, jonyoru tu chak she gimji, lalem loko kak zaria wa ne, roka chi mala da wa cho. Ne zang shu, ne zang, ne yung ang shu, ne yung ang da la cho. Da gimji jonyoru tu chak she lalem loko mazaji wa ne, thyam khülang ibu na zo che chang achi ba kam cho. Tulu khülang zo che cho chang achi ba kam cho. Mungzu mala da wa cho. Da gimji lalem loko kak zaria wa na mungzu la cho. Ju ching abo peace development ju ching la de. Jumona, isa ne chaka, tümü shi mo, isa investment ju tümü si le cho. Education. Ju lan cho kha wa tümü mala. De, education. Amacha jibo mürang ang. Ju hodenü isa lomi ju amüchiba. Khali education lang yung. Tüsho alalashe. Yam ching abo. Lalim lakwa tsünü. Tsürübo, bemusubo sidi inü ba kama wado. Inü kim nyim waban, i küching abanü. Haja iyo. Inü hada i trükching shimo daraba, inü amütsan chiwa. Nü yam ching, nü tsürübo la. Nü tsürü ju, nü yo society sungchaknü liability de kamshi. Inü ju lang tajo. Nishe nü tsürübo ju. Nü yo society sungchaknü progress. Nü yo society de benefit. Nü yo society de welfare. Ju sürü sangdana. Society ching liability ta sürü shi. Inü aching bero boro kül la. Nü sa chak ni inü tümü mümürü. Ta nü tsürü khalang lang ja achuk chang. Nü tsürü khalang ju lang je society ching. Yi nü ba benefit sü chang. Liability ta sürü shi. Nü she jua, nü yam bok ching nü yo mission a dana ma. Nü missionary Burma lama da, wa küching a da, nü yo missionary yu zo je cholang da, nü yam bok ching nü tan jang. Nü ju shimo sho, nü yo first mission ju ju la ba nü. Ha ching yo mung ching nü, dün ta mung ta ba, mü jo ba ching bo mung ching nü ba nü. Lung hang a chi u yak li ba nü. Nü tümü yo color she lang. Nü tümü yo political party ching she lang. Tütüshe, Shamator ta choki, isa amüjo khülang san. Roja, dollar bo rungwa chan. Sümütsür bo rungwan. Gükpuk bo rungwan. Misha choki rungwa chan. Tuksu choki rungwa chan. Tüna, isa dikyak ching, pinki she. Ayak za ba le. O, amüjia, amüya, amüraka de mütha de. Ha tsinyo mung ching ni inü. Lukuzam aswana. Dunglim maka. Shena maji. Marana tisane siakuka. Matakupe makupe ma. Nene tima tere lamchu. Kashwaramba. Harangkini. Asidi mungla kini isatido. It's a time in honoring the dead. Age te babaji khan muri ja khan. Etu khan ke remember kuri kena tai khan ke honor kura laga din. Apni khan 5 to 6 days Metümnyo festival celebrate kuri kena aha. Shuru hua time pra gauri hobi, mithun hobi, mari kena, murgi hobi, januar ki kha ase etu. Purana zamana khan, our forefathers. Shuru hoi kena aji, the final festive day. Metümnyo la culmination of all the days. Kunba jaga te, kunba time te kheti laga rasta sapha kuribo, kunba time te kuwa khan sapha kuribo, kunba time te apni khan ghor sapha kuribo. Etu kuri kuri kena ahi kena aji final, aji laga day te sob khushi para Metümnyo la festival tu iki logote celebrate kura laga din. Ami khan Naga manu festival ase koile tu nijor nijor ghor te bi mani kena ahe. Hoile bi community, as a community, sob milai kena bosti, nahoile bi whole tribe as a whole para khan jama kuri kena aji celebrate kura nishina celebrate kuri kena aha laga. Etu tu apni khan nijor ajikali laga generation laga history nahoi. Etu apni khan para celebrate kuri kena start kuri kena aha laga nahoi. Hoile bi ami khan laga forefathers, the tradition which was passed to us orally, muk para kisa koi kena, huni kena, muk para koa laga. Etu generation ami khan kiman loi kena ahi ase, ami khan la forefathers. Aji ami khan laga din, ami khan laga majo te celebrate kuribo para laga. Etu napahoribo lage, age te speakers khan para bi koise. Etu loi kena ami khan laga bacha, as our culture, the rich culture was passed on to us, we should pass on to our next generation. Ami khan laga president Chungso etu one of the youngest president ase de. Hoile bi tar youngest president hoile bi ekdom challenging, ekdom promising ekta, aru etu bichite toh ekdom successful president ase. Ami khan office bi nathaki kena, headquarter ami khan la headquarter ase. Hoile bi ami khan office bi nathaki kena mon dukh thaka time te ami khan sob laga organization, YWO, YAA, YGOA, GBs Federation, sob karne ita toh ami khan ke ekta ekta room di kena office banai dise. Aru bi library khulibole iman problem thaka time te kunba hoise koile toh eneka nohobo. Hoile bi tar literature laga room, YGOA laga room, etu bi student community karne tar ekdom khushi para tar di dise. Aru ami khan laga district, etu ami khan enjoy kura district, ami khan laga pride, etu bi tar laga leadership laga time te hoise. We are very proud of you, to have a leader like you. Eni age nohoi de etu, hoile bi kam kuribole para aru ekta promising hobole lage ekta leader. So we see that in you, and then I just hope that God has, you know, many fortunes and good luck ahead of you. Ami khan Yimkhiung manu khan toh eneka Metümnyo festival te journey bi noloi. Etu mana ase, journey bi noloi. Aru etu bishi ke toh family logot thake ami khan. Hoile bi aji ami khan laga president, eni his priority is the community. Etu sai ase de. Eneka kuri kena, ani bi atsu re baba tung ke biang atu bale, isa polo hanang de celebrate sigi, ha jo ha. Limpere, tiuro limpere, ayam khen kyak ni isa mi jo bia de kyak la. Thank you so much and God bless you. Maiki nathakile mota khan pura lengta thakibole thakise. Hoile bi ami khan pura rusi banai kena, tar khan ke langdam hali di kena, ami khan bi eneka kapur mikhila lagai kena, ami khan eneka ahise de. We were never naked. Yimkhiungrüs were never naked because of the successful, you know, hard working of the women, Yimkhiung women khan hard working howa karne. Don't forget, napauribi, ita bi cotton laga kheti kuribi, rusi banabi, aru etu laga toh bishi ita age age di jai ase. Etu karne, etu laga culture, aru bi apuni khan etu uthuni laga baba ma laga ahi kena etu kuri kena dikha, etu bishi thanks ase de, and then please continue to do better koi kena etu bi koi di ase.